Ekout lavwa tou Seselwa, vot pou fer li pou Lasanble. En sel lespwar pou sov nou pei, vot pou fer li pou Lasanble. Felisit Flory Larue, sa fanm for Anse Royale, ki pe debout pour Anse Royale. Anse Royale, zot la! Siport sa madanm ki toulezour mon war son kapasite. En fanm kapab, en fanm determinen, en fanm ki pou fer Anse Royale fyer dan Lasanble. Vot pou fer li pou Lasanble. I pour mwan en plezir pou entrodwir Flory Larue, nou kandida Linyon Demokratik Seselwa pour Anse Royale. Flory en madanm responsab, konpetan, ki kapab dyaloge pour anmenn sa sanzman ki nou tous nou swete. Fer li konfyans, vot Flory. Mon apel Flory Larue e mon en manman avek de zanfan. I annan 3 an depi ler mon annan mon prop pti biznes guest house dan Anse Royale e mon osi en zabitan Anse Royale. Lannen pase, mon ti lans ofisyelman dan politik. Mon'n travay avek bann kandida prezidansyel dan eleksyon 2015. E enn mon bann rol prensipal ti pou anmenn lenformasyon divers avek sa enn ki o pouvwar an servan medya sosyal. Mon osi prezant en progranm lo YouTube ki apel Annou Koze e mon'n interview bann leaders lopozisyon. Sa ti enportan akoz piblik Seselwa pa ganny sans antann tou bann lopinyon. SBC i en zouti ki gouvernman i servi pour manipil lenformasyon ki piblik Seselwa i annan akse avek. SBC i ganny apepre 1 milyon roupi par semenn pour donn sa servis. Me souvandfwa i pa donn piblik sans tann bann pwen divers pour lezot form zot prop lopinyon. Ler mon ganny elekte, mon pou apel Msye Onezime pour demann li akoz i pe travay kont Konstitisyon ki dir i mandatwar ki annan divers lopinyon lo SBC e nou pou obliz li obei lalwa Konstitisyon. Fer sir ki ou vot, fer sir ki ou vot L D S, fer li ou Lasanble. I mon premye fwa pour vot pour eleksyon Lasanble. Mon demann tou bann zenes Anse Royale pour vot pour Flory Larue, LDS. Yo, se Ricky Ross, mon pe dir tou siporter LDS Anse Royale, vot pour Flory Larue pour zot kandida. Flory Larue pour Anse Royale, ah yes. Vot zot deor nou selebre, ah yes. Vot Flory, vot Flory, vot Flory. Parti Lepep, orevwar, dir zot sorry. Dan mon preparasyon pour eleksyon, mon'n fer kanpanny dan distrik e bokou dimoun a plizyer repriz in dir mwan ki zot ankor pe esper later. I annan ki'n met zot non plis ki 20 an lo lalis, me file i perdi e zanmen zot ganny larepons. Mon a donn zot en legzanp tranzaksyon later. Nou vwar ki an 97, Msye Danny Faure, ki zot tou zot konnen i sorti dan distrik Anse Royale, ti siny dokiman delapar SPPF, ozordi Parti Lepep, pour later C2782 ki SPPF ti aste avek gouvernman. Parti Lepep ki'n o pouvwar pour plis ki 40 an, i annan li an total 40 morso later. Ki mannyer en parti politik i kapab annan li 40 morso later dan Sesel? Sa i mal. Ler mon ganny elekte dan Lasanble, nou bezwen fer en lenvestigasyon. Nou bezwen demann kestyon. Ou ki ankor pe espere, oli ou bout later ler Parti Lepep li i annan 40 bout? Eski Parti Lepep ti lo lalis later li? Eski i zwenn bann kriter pour ganny later gouvernman? Sa bout later ki mwan mon pe koz lo la i trouve Anse Royale e i pour Parti Lepep. E le 2 Zen 2016, nou ti vwar louvertir sa batiman ki'n ganny konstri lo sa later. E sa se pa lot ki bazar Anse Royale. En bazar ki'n ganny konstri par larzan donasyon Linyon Eropeen e gouvernman Sesel pour 2.2 milyon roupi lo later Parti Lepep. E sanmenm sa en leker pour tou Seselwa? Eski se pour sa rezon ki Parti Lepep i le kontinyen lager pli determinen ki zanmen pour gard kontrol lo sa Lasanble? Fer sir ki ou vot, fer sir ki ou vot L D S, fer li ou Lasanble. Mon pe demann tou zabitan Anse Royale pour met konfyans dan Flory Larue. Sa madanm tre entelizan, sa madanm ki pou kapab debout pour drwa tou zabitan Anse Royale, nenport ki parti politik zot siporte, sa madanm ki pou lager pour zot tou. Mon ti aktivis parti SPPF, Parti Lepep. Rezon ki mon al dan LDS, mon pa pou kapab kontinyen pour mon vot kandida Parti Lepep dan mon distrik akoz nanryen pa ganny fer. Alor, ser, frer zabitan Anse Royale, zwenn ansanm ek mwan, annou ralye deryer Flory. Flory pou sok zot. Vot pour Flory Larue. Mon demann tou zabitan Anse Royale pour vot pour Flory. Vot LDS pour en Lasanble ki pou demann kestyon. Ou kestyon. Fer li ou Lasanble. Vot pour mwan, Flory Larue pour Anse Royale. Ekout lavwa tou Seselwa, vot pou fer li pou Lasanble. En sel lespwar pour sov nou pei, vot pou An